Татьяна Никонова 28 ар ини Асан совхоз-техникумын улэ. Юртъер котырзэ котьку но чылкыт возьыны тырше, нош люкам жуг-жагзэ кытчы интыяны уг тоды вал. Сутылӥськом но вал, а трос ке кылле, кытчы но отчы, садъёс, куакъёс пол но куяськом вал, не без греха. Ой, мон туж шумпотӥсько, со контейнеръёс, кӧня ар ми курадӟим со трактор сьӧры бызьылыса, со уж дорысь куддыръя уд вуиськы, нылпиос пичиесь на вал на, и соос уг сузё, али со раз поттӥськод пакетикен, и туж каньыл, туж кельше мыным. Асановский совхоз-техникумын сизьым интыын таӵе контейнеръёс сыло. Гурт калык али юрт котырысьтыз утялтэ. Адӟыны быгатӥськомы, жуг-жаг туж трос люкаське. Арнялы кык пол машина гуртысь вань жуг-жагез поттэ. Туэ Алнаш ёрослы котырез чылкытатон программая 10 миллион манет висъямын. Ог люкетэз поселениосы нимысьтыз контейнеръёс басьтонлы мынӥз. Асан совхоз-техникум муниципал кылдытэтэ куинь гурт пыре. Котькудаз ини туннэ нуналлы таӵе жуг-жаг куян 43 контейнеръёс сыло. Соослэн пайдалыксы шӧдӥськиз ини. Мы копили дома. То на балкон, то вот в пакетиках. И потом уж вот как-то трактор бросаешь. А некоторые ведь вон где попало бросают. А потом вот так убираться начинаешь, так, ну, убираем уж в субботниках, да, до сюда. Туэ Асан совхоз-техникум «Чылкыт азбар» элькун конкурсэ пыриське. Вормыны луонлыксы вань. Жаг тырон мульдаос 2010-тӥ арысен ини кутӥсько. Контейнеръёс юртъёслэсь кыдёке интыямын ӧвӧл. Если кыӵе ке корка доры пуктыны кариськом ке, ми со хозяин соглашаться уг кариське. Зын потоз, ещё мар ке но шуса, мар ке но, ну, отын тоже причина шедьто. А татын старались немножко уже подальше от жилых домов, шуод-а, мар-а, и кыдёкегес. Таяз кӧснуналэ ини Асан техникумын вань гурт калык утялтӥськыны потоз. Азбарын но гурт котырын чылкыт ке, мылкыд но шумпотэ. Огкылысь пусъе калык. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.